Sauveur, Rédempteur, par toi j'ai la vie. C'est dans le sang de la croix que je me confie. Bonjou ouben bonswa, zòt ki konèkté si RVM. Lèson 4, Sényè-la i ka tann é i ka délibéré. Psòm 34, vèsé 17, adan vèsyon Louis Segond la, ében, sé pasaj-la pou nou sa gadé adan lèspri an nou. Lè ou vwè kè sé jis-la ka hélé anmwé, Sényè-la i ka tann é i ka délibéré yo adan tout dézawa a yo. É pou jòdi, mawdi 23 janvyé 2024, nou ka vwè Sényè-la sé on lazil adan penn é péripési. Nou ka priyé, Papa. Papa, nou bouzwen'w menm. Papa, lè ou vwè nou ka pasé penn é péripési, kilès ka soutyenn nou? Sé vou. Ou konnèt tout bout rèd kè nou ka pasé. An tan lontan, ou té la, jòdi-la, ou la ankò. Sa pa chanjé, ou ka rèsté on lazil. On lazil pou nou ki ka pasé pa bout rèd. Annou lévé zyé an nou anlè é vwè délibéré an nou. Kléré nou, mé kléré nou fò menm adan tout lèson-lasa, mwen priyé'w an non a Gason a-w, sé sa menm. Nou kay komansé pa li Psòm 17, vèsé 7 a 9, mé osi Psòm 31 la, vèsé 2 a 4, é dènyé-la kè nou kay li la, sé Psòm 91 la, vèsé 2 a 7. É adan-y, nou kay vwè ka psalmis-la ka fè an sé moman a bout rèd la. Psòm 17, vèsé 7 a 9. Montré mwen bon kyè a-w, vou ki ka sové séla ki ka chèché on lazil, é ki a dwèt a-w ka délibéré yo dè sé lènmi a yo. Véyé si mwen kon si an té prinèl a zyé a-w. Pwotéjé mwen anba lonbraj a zèl a-w. Kont sé mové-la ki ka pouswiv mwen, kont sé lènmi an mwen la ki anrajé é ki ka vlopé mwen. Psòm 31 la, vèsé 2 a 4. Étènèl, an vou an ka chèché azil an mwen. Janmen Bondyé kè mwen twouvé mwen èstébékwé. Vin panché zòrèy a-w owa an mwen. Dépéché-w dè pòté mwen sèkou. Twouvé-w kè ou sé pou mwen on gwo wòch ki ka pwotéjé mwen. On sitadèl la ou vwè kè an ké twouvé sali an mwen. Paskè ou sé gwo wòch an mwen, ou sé sitadèl an mwen. É pa rapòt a non a-w, ou ké mennen mwen, ou ké ban mwen dirèksyon-la. Psòm 91, vèsé 2 a 7. Mwen di Létènèl sa: lazil an mwen é sitadèl an mwen, Bondyé an mwen, an kilès la an pé lagé tou sa ki tini a lagé. Paskè sé ou tousèl ki ka délibéré mwen dè filé a sila ki ka pongné ti zozyo, dè démon-la é dè jan kè i ka dépwélé. I ké kouvè-w épi plim kè i tini, é ou ké twouvé on lazil anba zèl a-y, paskè i fidèl, i sé on boukliyé é on blendaj pou pwotéjé do a-w é lèstomak a-w. Ou pé ké pè pon sé biten-la ki pé chanboulé-w ki ka fèt pandan lannwit, ni flèch-la ki ka volé pandan lajouné, ni démon-la ki ka maché adan sé nwèsè-la, ni kontaminasyon-la ki pé kongné an plen midi. Kè 1000 tonbé akoté a-w é 10000 adwèt a-w, ou pé ké pri adan sa. Psalmis-la ka rankontré tout sòt dè bout rèd. Alòs, i ka chèché Sényè-la ki sé on lazil adan tout sé penn é péripési-la. Konfyab-la, sé on chwa kè nou ka fè an tout konsyans dè rikonnèt kè Bondyé sé i ki ka mennen lavi an nou. É sa, kèlkanswa sa ki pé rivé. Si konfyab-la pa ka maché an tan a malè, alòs i pé ké janmé maché. Lè ou vwè psalmis-la ka di: mwen di Sényè-la sa, lazil an mwen é sitadèl an mwen, Bondyé an mwen, an kilès la an pé lagé tou sa ki tini a lagé. Sa kè i di la, sé on biten kè i viv épi Bondyé. É wi, èkspéryans kè i fè èvè Bondyé, é ki ka sèvi konyéla a fòtifyé fwa-la pou sa ki pou rivé. Psalmis-la ka rélé Bondyé sa-la ki pli ho la é sa-la ki ni tout pwisans-la. Paskè i ka sonjé grandè pasé grandè a Bondyé a-y. Psalmis-la ka palé osi dè sékirité-la kè ou pé twouvé an Bondyé. I ka palé dè koté sékré-la, on koté ki sèten ouben on pwotèksyon dapré sé vèsyon-la. I ka palé dè lonbraj-la dan Psòm 91 vèsé 1 la toujou. Lazil-la, sitadèl-la, Psòm 91 la vèsé 2 la. Sé zèl-la, i ka palé osi dè boukliyé-la, dè blendaj-la pou pwotéjé do an nou é lèstomak an nou. Psòm 91 vèsé 4 la, é lazil-la, Psòm 91 vèsé 9 la. Adan kilti a psalmis-la, ében, sé imaj-lasa, yo ka di an gran fransé, sé dé havres de paix. É la, nou pé di sé dé oazis. Ou ni ka sonjé chalè-la a solèy-la kè ou pé pa sipòté la ki tini adan sé koté a latè-lasa, ében, pou sa aprésyé lonbraj-la. Wi, pou sa pran plézi adan lonbraj-la. Oben sonjé sé moman a lagè-la dan istwa a Izrayèl, pou konprann valè a sékirité-lasa, kè boukliyé-la é sitadèl-la ka pwokiré'w. Nou kay wouli Psòm 17 vèsé 8 é Matyé 23 vèsé 37, é vwè ki imaj ki ka parèt la dan sé pasaj-lasa, é ka yo ka révélé nou. Ében, Psòm 17 vèsé 8 ka di: Véyé si mwen konsi an té prinèl a zyé a'w, pwotéjé mwen anba lonbraj a zèl a'w. Matyé 23 vèsé 37: Jérizalèm, Jérizalèm, ki ka tchouyé sé pwofèt-la, é ki ka tchouyé anba kout wòch tout séla kè yo ka mennen ba'w, konmen fwa mwen té vé sanblé sé timoun a'w la, kon on poul ka sanblé sé poul a'y anba sé zèl a'y, mé zòt pa té tini anvi-lasa. Yonn adan sé métafò-la lé pi pré la kè i pé tini, ében, sé ta lonbraj a zèl a'w. Psòm 17 la, vèsé 8 la, Psòm 57, vèsé 2 la, Psòm 63 la, vèsé 8 la. Ében, métafò-lasa, ki vé di imaj-lasa, i ka fè sòti an nou konsolasyon-la é asiré-la. Wi, ou ka asiré, ou ni asirans-la. Lè ou vwè i ka palé nou dè an manman zozyo. Tini osi on paralèl kè yo ka fè antrè Sényè-la é on èg ki ka pwotéjé sé pitit a'y anba zèl a'y. Annou li sa dan Ègzòd 19 vèsé 4 é Détéwonòm 32 vèsé 11. Ègzòd 19 vèsé 4. Zòt vwè sa kè mwen fè ki rivé Léjipt, é kijan an chayé yo si zèl a zèg, é fè yo vini owa an mwen. Détéwonòm 32, vèsé 11. Menm parèy ki èg-la ki ka fè lévé niché a'y, ka vòltijé si sé pitit a li, ka ouvè sé zèl a'y la, ka pran yo, ka pòté yo si sé plim a'y la. É lòt paralèl-la ki ka fèt antrè Sényè-la é on poul ki ka sanblé sé pitit poul a'y la anba sé zèl a'y la. Matyé 23, vèsé 37 la kè nou li la. Mé dé kèsyon ka pozé, monchè, dé kèsyon ka pozé. Mé ki mannyè pou nou jéré sa la, ou vwè sé moman katastwòf ki ka tonbé, é lè kè nou ka vwè kè Sényè-la pa ka pwotéjé nou? Poukisa tout sé biten-lasa ki ka twomatizé nou, sa vé pa di kè Sényè-la, i pa owa an nou? Oditè a RVM, an ka lésé zòt si sé dé bon kèsyon-lasa, é nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, sa ja rivé kè nou ka santi dé bra an nou kasé. É si ou imajiné kè nou té an zozo, nou té ni dé zèl an nou kasé, mé ou tini zèl pou mèt nou anba zèl a'w é réparé zèl oubyen bra kasé. Sa pa toujou fasil dè konprann sa ki ka rivé nou é dè vwè kè Létènèl i la. I ka aji pou, kon yo ka di, limité déga. É i ka fè nou travèsé valé-la, valé a soufrans-la. É nou ka sòti lòt koté-la, nou pa menm ka vwè a ki moman, alòs Bondyé, mèsi. Chak moun ka trapé pwoblèm, mwen menm trapé pwoblèm. É lè ou vwè an séparé, a pa ti mésaj Létènèl voyé ban mwen, chanson, tèks, pakèt biten. É ni yonn adan yo ki toujou adan lèspri an mwen, sé on ti chanté, an ka jis ba zòt on pasaj a'y. Anba zèl a, zèl a Bondyé, sé la mwen vin, mwen vin kaché. Pa ni pli bon, pli bon koté, maké sékirité. Vin owa'y, vin owa'y, pa pati, pa pati, chanjé vi, chanjé vi, sèl èspwa sé Jézi. É wi, sèl èspwa sé Jézi, annou rété anba zèl a'y. Annou pa fè kon Jérizalèm, Jérizalèm, ki pa té anvi sa kè Bondyé pran'y anba zèl a'y. É sa i voyé ban mwen la, omwen on moun ké rèkonnèt li adan chanté-lasa, si a pa plizyè. Mézanmi, Bondyé ka travay, ka travay pou nou, pou nou tchenbé. Alòs, annou pa lagé. Zòt ké tini tribilasyon, mé an gannyé pou zòt si latè-lasa. Sé sa i ka di adan pawòl a'y. Alòs, annou rété adan chimen a séla ki ja gannyé an Jézi Kris la. Mèsi anpil, Papa. Mwen priyé o non a Gason a'w, sé sa menm. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.